Alors, sèm a Carcassona per un jorn especial, lo primièr concèrt en Occitània de Jordi Savall, de Montserrat Figueras e de la Capèla Reiala de Catalonha. Sèm en companhiá de Jean-Pèire Laval e entrevistèm Jean-Pèire Laval en nom de, ben, d'un jornalista sus plaça, un jornalista de France Television, de France 3 Television, que farà qualques segondas aquí sus aquel concèrt. Jean-Pèire Laval, coma ancian productor d'emissions en occitan, qual es l'importància d'un concèrt de Jordi Savall aquí a Carcassona, a la ciutat, e al teatre de Carcassona? Bah, es una importància granda. France 3 a pas la costuma dins l'ivèrn a Carcassona de seguir de creacions culturalas. Mai que mai, nosaus, es l'estiu, amb lo festenal de ciutat, que sèm presents sus la creacion culturala a Carcassona. E tanben al mes d'agost, quand i a lo grop Òc que fa dempuèi d'annadas sas creacions. Al plen còr de l'ivèrn, e mai ambe la nèu, donc i a aquela creacion, creacion mondiala, donc es una primièra, es una primièra d'importància istorica, perque l'istòria de l'occitan, de l'Occitània, del país, es facha a Carcassona, ambe la crosada, apèi Besièrs, es a Carcassona que, donc, Trencavèl moriguèt e que la crosada avancèt. E dins aquela ciutat, al pè d'aquela ciutat, la causida, donc, del teatre coma luòc de creacion me sembla, donc, important, e lo ròtle d'una television regionala, e ben, es de ne'n parlar, e de ne'n parlar lo maximum que podèm. Alors, ne parlan. I a previst d'imatges tanben per lo magazine en occitan? I a de causas d'aquesta mena? E ben, bon, France 3 es una cadena ambe un malhum, donc sèm evidentament dins la region ambe Tolosa, e Tolosa, donc, Viure al País nos a demandat tanben d'imatges e d'entrevistas, donc, de Jordi Savall e de Montserrat Figueras, donc, qu'anam faire totara al teatre pendent lo moment de repeticion. Bon, aquò es un eveniment clar per Carcassona. E qual es lo resson al nivèl institucional, la comuna, lo Conselh General, lo Conselh Regional? Per els, es pas un ovni qu'arriba aquí, que arriba de Barcelona, perque sovent on parla dels massacres, dels chaples qu'i a agut en Lengadòc e dels catars, on parla pauc dels migrants que son partits catars, que son partits en Catalonha, e aquí, los migrants de la X-ièma generacion nos tornan Jordi Savall amb aquela òbra. Donc, qué n'an pensat los elegits locals? Ben, e cal demandar als elegits, eh. Enfin, bon, cal dire quand même que la comuna e la comunautat d'aglomeracion an fach las causas ben, an organizat la serada, la conferéncia de premsa, l'acuèlh dels jornalistas, donc pensi que an fach lor trabalh. Al nivèl del Conselh General, qu'anam a veire lo Conselh General, me sembla quand même que quand on s'apèla Aude País Catar, seriá quand même bon d'èsser fòrt present e d'escotar lo trabalh de creacion de tota l'equipa de Jordi Savall. La premsa d'aicí, la premsa escricha, nòstres confraires an fach, i agèt una granda entrevista dins l'Independent, lo Midi Libre, dins sa pagina region, tanben a parlat de la creacion del libre, del CD, donc de Savall. Bon, donc lo trabalh es fach, mès belèu seriá bon de ne'n faire mai de ressò. Jordi Savall, dins son entrevista que venèm d'acabar, nos explica qu'es un problèma justament universal, perque es lo premier massacre organizat e planificat dempuèi una capitala europenca qu'es Roma e dempuèi una espada qu'es francesa. E nos a explicat qu'èra un acte politic de far aquela causa dins un teatre que a vist passar un eveniment tanben i a 50 ans. Es a dire una representacion televisuala que faguèt virar lo país. Alors, ne parlan d'aquò a Carcassona? O se'n sovenon encara d'aquel moment, i a 50 ans, que on pegava sus los platanas de causas sus Occitània? Pensi que lo monde, enfin, lo monde que son, qu'an una memòria, se'n sovenon. Cal pas doblidar que tot es pauc partit del trabalh de, on parla fòrça, e Savall ne'n parla, del trabalh de recèrca de Anne Brenon. Mès ieu vòli parlar de Michel Roquebert, Miquel Roquebert, qu'èra jornalista a la Despacha, a la Dépêche du Midi, e que dins las annadas apèi la difusion per la television, a l'epòca, èra, i aviá pas qu'una cadena, donc de l'emission de Stellio Lorenzi e Decaux sur la crosada. L'epopèa catar, ja, bon, donc, Roquebert a començat a escriure, a començat son trabalh, e a la direccion de la Dépêche du Midi, o sabián, e i an demandat d'organizar lèu, un pauc après aquela emission a la tele, qu'aviá fach un ressò tarrible dins lo país, un feuilleton, eh? E la Dépêche a tirat, donc, dos o tres jorns abans, un mena de document en disent: a partir de tel jorn, donc, de 1967, Michel Roquebert vous racontera la guerre d'indépendance du Midi. Es atal que, e apèi lo monde son anats a Montsegur, son anats veire los castèls que se dison cataras. Es aquò, l'emission de tele e lo trabalh de Roquebert dins la Dépêche, donc un des jornals fòrça legits, que lo trabalh de memòria a començat. Savall sap que l'interès de la visibilitat de la lenga occitana es importantissim per la dignitat de la memòria d'aqueste catarisme destrusit pel Papa, destrusit per Roma. E dins una conversacion privada, i a agut un petit estonament de Jordi Savall del refús de mantun militant politics d'aver la visibilitat de la lenga occitana. Lo trabalh de Jordi Savall es una visibilitat d'aquel riaume oblidat dins 45 estats del monde que van, ja qu'an crompat 15 000 exemplars d'aquel document editat a 20 000. Es que los òmes politics locals n'an consciéncia que l'òbra de Savall anirà per tota la planeta per explicar çò qu'èra aquel chaple francés en Occitània? Ben, pensi que quand van dubrir lo libre, lo libre document ont i a los CD, los tres CD de creacion, mai de 600 pèças musicalas, e tanben los tèxtes, los tèxtes istorics d'explicacion, de tèxtes de trobadors, e tanben, donc, tot lo trabalh de Savall. E donc, es en cinc lengas, dont, en anglés, en francés, en catalan, en castelhan, en occitan. E ben, bon, es la pròva que l'occitan es mes al nivèl per Savall de las autras lengas. Als politics de ne faire tanben.